Ri tinamit achi, ri ojertar, eta'matal uwach cha' rabinaleb'. Ri eb' aj rabinaleb' kinuk'em kib' cha' jun u'ab' chupa ri motzaj re ri k'iche'. Rike k'o ri ki'ajaw, jay e ri Tojil, ri kati' kimam ri xeb'enuk'uw ro re utza'm ri kich'a'tem. Wa jun chu'ab' kakik'utub'ej chikiwach ri jujun taq chi motzaj re ri k'iche', kaqchikel, ri tz'utujil, jela' junam chikiwach ri motzaj kuk' ri na kik'ul ta kib', ri poqomam, jay ri eqchi'. Ri juyub'al ta'ajal re ri tinamit xuya ri to'ob' che ri uretz'ayaq winaqirib'al. Jun juyub' ta'aj pa kuch'uqej 40 chi raqan b'e che ri eleb'al q'ij k'a che ri tzaqb'al q'ij. Jay 20 chi raqan b'e che ri eleb'al tew k'a che ri utzaqb'al tew. Lik juyub' uwach, jay ri unimal kumaj ri jalajuj winaq re oxo'o' chwi ri polow. Kusut rij k'iyal k'achelaj, jay taq juyub' pa kakimaj ri kinimal re wo'o' raqan chwi ri polow, wa' kuch'uq rij pacha' re uto'ob'al. Che taq ri junab' wolajuj winaq kaj'o'o', ri eb' aj rabinaleb' xech'ojinik, jay xkich'ak ri ulew re ri tinamit re Chija' pa xejeqi' wi. Ri qach'a'tem maya achi xwiniqir lo che ri nab'e tz'ib'. Che ri nab'e tz'ib' xwiniqir ri atza k'iche', che wa' xwiniqir ka'ib' u'ab', ri k'iche' jay ri poqom. Che ri u'ab' ri k'iche' xwiniqir waqib' chi ch'a'tem, jay chupa wa' k'o wi ri ch'a'tem achi. Ri taq nab'e taq utz'ab'el b'i'aj e taq ri Toj, Ib'oy, Kojom, Aj, Ik, Xitumul, Raxkako, Ojon, Sik, Oxlaj, Tun, Sis, Sik'al, Lajuj, Ixpata', Piox, Teku, Kajmon, Ixkopal, Ajkot, Uskab', Tix, Asetun, Ismalej, Ixtekok, Kukej, Teletor, Unun, Xolop, Kawek, Chen, Kuxun, jay Riyon. Ri qati' qamam lik xcha' kik'u'x ruk' ri na keta'am ta uwach. Xkich'ob' chwi ri kape lo chikiwach chupa ri kina'oj, xalax ri utzil qatzij chwi ri utzukuxik, jay che wa' xkinuk' oxib' chi nimana'oj. Ri uwach kajulew, ri uxlab'ixel, jay ri k'o chwach ulew. Jay ruk' wa' xwiniqir ri oxib' chi chol q'ij, ri re 260 chi'ij e kuk'am ub'e ri k'aslem ruk' ri uxlab'ixel. Ri re 365 chi'ij, ri kuk'am ub'e ri taq chak patan ke ri tikawex. Jay ri unuk'ik wa ka'ib' e kel ri chol q'ij naj utza'm kab'i'x che. Wa' e kuk'utub'ej uwach ronoje ri k'olik ri kilitajik. Chike ri eb' aj re ri tinamit achi, ri tikawex lik rachb'ilam ri uwach ulew, jay e rire ri kachajin re uwach. Chupa ri tinamit achi e k'o aj q'ij, wa' k'o kinimana'oj, jay ke kakiya ri utak'alib'al chupa ri lo'laj uwach, jay ri ka'an ronoje q'ij. Kakich'ob' ri e aj q'ij, ri k'aslem e jun mutzaj chi chuq'ab', jay nuk'utalik ruma kajib' etalil: ri tew, ri ya', ri a', jay ri ulew. Ri ki'anonib'al ri qati' qamam, ri kiya'om kan chaqe e ri kotz'ijanik, wa' ka'anik re tyoxb'al re ronoje ri uya'om chaqe ri Ajaw Tz'aqol B'itol, jay ri qacho ulew chaqe, xoqo re ri utz'onob'exik ri utzil k'aslemal ke ri qalk'o'al, juna chomalaj chak, jay jujun taq chik. Pa ri tinamit achi kaki'an nimaq'ij re kotz'ijanik ruma ri uk'isb'al utza'm ri junab', jay wa' eta'matal uwach cha' ri Wayeb'. Jela' ri ojer qati' qamam lik nim kina'oj, jay lik kakikoj retalil ri kik'aslem echiri' jun kakamik. Uwari'che lik kakikuxtaj ri kalk'o'al, rumal la' k'o jun nimaq'ij ke ki'ij ri qati' qamam pa keb'opon wi chwi ri kimukanil, kakik'am b'i ji'ob'al, utza'm a', rachpom, awasib'al, jay jela' kakikuxtaj ri kati' kimam. Ri ojer qati' qamam e rike kaki'an ri ki'u', xkitzukuj ri kichapab'al re kakichakuj, e ri xkichapab'ej e ri mit, che la' xki'an wi ri chij, jay chiri' k'u ri' xkikem ri ki'u'. Ri u'u' ri achi ruk'am ri koton, ri wexaj, ka'ib' su't chi'ij kaq, jun kuxim chi rij ujolom, jay jun kuxim chi rij uqul, ri pas kaq, jay ri uxajab' e ri kuartil. Ri kuk'utub'ej ri u'u' e ri sutz', ri ya', ri b'aq re ri qach'akul, ri releb'al tew, ri kotz'i'j, ri ixim saq, ri kina' saq, ri utzil chikixo'l ri tikawex jay ri kamik, mach ri kojkamik ku'an ch'uch'uj ri qach'akul, kuk'utub'ej uwach ri chuq'ab', ri a', jay ri utzil kuk' ri qachib'il. Ri u'u' ri ixoq, ri tinamit achi k'o oxib' uwach, k'o re ri Chija', wa ruk'am jun po't eq ruk' juch' kaq, an jay rax, uq kaq ruk' juch' an, rax jay eq. Jun nima po't saq, kemom ruk'iyal k'exwach, ri ako'j ke ri alito, jay ri sinta ke ri ixoqib' e k'ulanaq chik. Ri iwaj kaq, jay ri bamba, jay ri xajab' cuartil. Chupa ri tinamit re Samiel Chikaj, jun po't ako'j k'o uwach, uq eq, ri nima po't, ri sinta, ri iwaj kaq, pas kaq, jay ri cuartil. Chupa ri tinamit re K'ub'ul, ri ki'u' ri ixoqib' unuk'um rib' ruk' jun po't kaqkoj upa, ruk' juch' saq, an jay xar, uq kaq rax upa, ruk' juch' an, eq jay xar. Ri taq tzunib'al kiya ri qatiqamam che wa lo'laj taq k'ul k'o ke'elawi, ma xkichapab'ej ri xkil chwa kaj jay chwach ulew. Ri rax e kuk'utub'ej ri uwach ulew jay ronoje ri k'o chwach. Ri saq kuk'utub'ej ri uwach ri utzil chomal, ri b'aqil re ri qach'akul, ri qe' jay ri k'ak' saqirib'al. Ri eq kuk'utub'ej ri wi'aj, ri a'ab', ri eq che ri qawach jay pa ri katzaq wi ri ij. Ri kaq kuk'utub'ej ri k'aslem jay ri chuq'ab', ri a' re ri ij jay ri qakik'el k'o chupa ri qach'akul. Ri an kuk'utub'ej uwach ri ixim an, ri ti'jil re ri qach'akul. Ri xar kuk'utub'ej uwach ri nimaya', ri raqana', ri plow jay ri uwakaj. Jay ri ako'j kuk'utub'ej uwach ri ulew, ri raqan che', jay ri ako'j re kaxim ri wi'aj. Ri tinamit achi che ri uchi' pa ri eleb'al tew kuk'ul rib' ruk' ri tinamit Poqomchi'. Che ri uchi' pa tzaqb'al ri tew kuk'ul rib' ruk' ri tinamit Kaqchikel. Jay che ri uchi' re tzaqb'al ij ruk' ri tinamit re K'iche'. Ri tinamit jay taq tinamit pa kach'a'tb'ex wi ri qach'a'tem achi, e ri nimatinamit re xe'juyub'al ta'ajal, chupa taq ri tinamit re K'ub'ul, Chija', Samiel Chikaj, Tz'alama', Paxirom, jay jub'i' che ri Ch'ol. Ri rajilib'al ri tikawex kakich'a'tib'ej ri ch'a'tem achi e lo 160,858. Wa' e xuya' chi reta'maxik ri moloj tz'ib' jay rajilib'al chi tikawex ri INE kojcha che, che ri junab' 2018. K'o ri wa nimalaj chak karaj uyijb'axik, ri'oj oj k'o chupa wa nimalaj ja re k'o Guillo Tzitzpaxil, re tinamit ch'a'tem achi, lik chirajawaxik qonoje chak chupa wa nimalaj k'olib'al. Ay jela' lik chirajawaxik kanuk' utza'm, kayijb'axik, kacholax juna chomalaj nuk'uj chak re kaya' pa taq tayb'al ch'ich', kaya' pa taq ilib'al taq ri k'exwachil. Pacha' jela' konoje taq ri tikawex kakilo, kakito ri il uwach kaya' che reta'maxik wa ch'a'tem achi. Jela' cha ri kamb'ij yin pa taq nimaja lik chirajawaxik oj chwi juna chom chak chirajawaxik kanuk'ik kuk' jujun taq chik nimaja kechakun pa wa komon. Rumal la' lik chirajawaxik pacha' kakam ta la qach'a'tem, pacha' kaqaj ta uwach la qach'a'tem, lik chirajawaxik konoje ri ab'aj chak pa taq nimaja y kakiya' jub'i'oq ri kiq'ij pacha' jela' kakimaj utz'ib'axik, kakimaj uch'a'tb'exik chi saqil wa qach'a'tem mayab' achi ri petinaq loq pa uk'iyal junab'. Nimalaj chak karaj ma jela' lik chirajawaxik ri'oj aj mayab', ri'oj aj chakunel, kayak kik'u'x, kaqayak uwach. Pacha' jela' na kuna' ta ri uk'u'x juna tikawex k'o pa paqchi'inik, k'o pa ch'aminik, ma wa' katijin ukanajik chirij. Rumal la' che la kamb'ij yin, chirajawaxik kaqayak kiwach la qatz'aqacha', chirajawaxik kaqanuk' juna chomalaj chak, ri yakb'al ke, ri yakb'al wach la qa'anonib'al, ri yakb'al re la qach'a'tem, xa to' pa chiwi ma jela' kamajtaj uwach, kamajtaj uchapb'exik wa qach'a'tem mayab'al.